Hermanos y hermanas. Bara muihki, bara muihki mairin, muihki waitna. Queridos. Bara latwankira nani, blessings ma. A todos los que escuchan. Naha wan walisma nani sut ra. Y también ustedes. An man nani sin. Que todavía An kau bara sma ba. No son los hijos de Dios. Man nani Dawan luhpia apia sma ba. Todavía no han recibido Jesucristo. Man nani kau Jisas Kraist briras sma ba. Todavía no son mis hermanos. Kau man nani yang muihki apia sma ba. A usted también. An man sim sat. Les bendijo. Naiwa blis mai munisna. En el nombre de Jesús. Jisas Kraist nina ra. Y les invito. An invait mai munisna. Escuchar esta palabra. Naha bila na walma. Vamos a leer. Bara nanara aisi kaikaisa. El Salmo 23. Lawana wauhkataya 23. Es el salmo Bara naha lawana wauhkataya na. Que escribió rey David. King David ulban. Y rey David, bara King David ba. Cuando nació, witin aisubi takan. No era rey. Witin ba king apia kan. Era un muchacho. Witin ba tuktan kum kan. Que tenía muchos hermanos. Witin ai muihni ailal bri kata. Mayores. Almuk nani. Y este muchacho David. Bara baha tuktika David ba. Era el pastor de ovejas. Witin nani ba syip luhpia nani smasmalkrika kata ba. Entonces, bara ban sa kaka, él siempre amaba a Dios, este David. Witin David ba Dawan ra kasak pali latwankira kata. Tal vez su padre y su abuelo. Bara ban sa kaka man aisikam, damikam, le contaban sobre Dios, damikam nani man ra mai smalkan sa Dawan dukiara. Le instruyeron en los caminos de Dios. An Dawan yabalka ra sin wira mai marikan sa kaka. Y este David, como pasaba mucho tiempo soledad en las montañas, bara David ba witin kasak pali tihmia tilara yakan taukan. Con las ovejas, con ovejas era pastor. Syip nani aikuki. Él le gustaba. An witin ba laik kan. Cantar a Dios. Dawan ra mayunaia. Hablar con Dios. Dawan wal aisaia. Darle gracia. Tingki laka yabi kan. Agradecimiento. An witin mayuni kan. Pedirle la protección. An bara witin makabi kan ai kainara nani karnika. La fuerza. La audacia, valiente era este David. Bara ai kupia karna David ba. Porque sabía que Dios está con él. An witin nu kan Jisas ba witin wal kan. Cuando vino oso, lobo. Bara nanara balan yul wail nani ba. Oso, ¿verdad? Animales. Daiwan saura nani. Salvajes. Daiwan saura nani balan kan. David sabía. David ba pat nu kan. Que Dios. Dawan ba. Le da fuerza. Witin ra karnika yaban kan. Para que les mata. Bara ikaia. Que no lo comen. Bara witin ra pibia apia. Las ovejas de su rebaño. Baha ai syipka nani ba. Aquí tenemos un salmo bonito. Bara nara lawana wina bila yamni kum saki brina. Salmo 23. Bara lawana na 23. Y dice, naku wisa. Jehová es mi pastor. Jisas ba sika yang smasmalkriki. Ajá. Sabemos. An yawan nu sa. Que en el tiempo de David. Pas David piuara. Jesús todavía. Jisas ba kau. No andaba en esta tierra. Naha tasbara taukras kan. Pero también Jesús dijo. Bara an ba wina Jisas bila wisa. Cuando andaba en esta tierra. Bara witin naha tasbara taukan. Ya muchos años después de David. Pat David wina kainara witin taukan kata. Dijo Jesús. Jisas bila. Yo soy el buen pastor. Yang sika smasmalkra yamni sna ba. Entonces, tanto como Dios. Bara ban sa kaka Dawan ba. Tanto Jesús. An Jisas ba. Es buen pastor. Baha ba smasmalkra yamni sa. Es mi buen pastor. Baha ba yawan wan smasmalkrika yang. Mío. Porque yo soy oveja. Kan yang ba sika syipka sna ba. De Jesús. Jisas Kraist. Escuchen. Walaia. Jehová es mi pastor. Bara Jisas ba sika yang smasmalkriki. Nada me faltará. Yang ra kau sin bila kaikanka apu sna. En lugares de delicados pastos. Yang plis nani kum kum bara sa. Me hará descansar. Baha pliska bara yang ris briamna. Junto a aguas de reposo. Bara bahara yang lip yamnikira nani ba purara. Me pastoreará. Baha purara yang bara kamna, pi kamna. Confortará mi alma. An bara solki na sin bara mangki briamna. Me guiará por sendas de justicia. An witin ai brih taukbia yabal nani ka saura nani mihta ba wina dakbaisa. Por amor de su nombre. Witin ai latwanka nina tara hulikira. Aunque ande. An yang taukamna. En valle de sombra de muerte. An baha prura tihmika nani mihtara kamna. No temeré. An sibripara. Mal alguno. Diara kumi saura sin. Porque tú. Kan man sika. Estarás conmigo. Man yang wal sma. Tu vara. Man dusam ba. Y tu cayado. An man bilam ba. Me infundirán aliento. Man bilam ba yang ra ayangki kabia. Aderezas mesa. An bara baha tibilka nani ba. Delante de mí. Ba yang maiwanra. En presencia de mis angustiadores, mis enemigos. Yang maiwanra kahma waihli nani sut mapara. Unges mi cabeza. Laila na blis muns. Con aceite. Bara batana laya wal. Mi copa está rebosando. An bara kapki na sin man ra kabia. Ciertamente, an rait pali ba, el bien y la misericordia, witin latwanka laka ba aula, me seguirán, witin nini blikbia, todos los días de mi vida, an rayaki ban kaiara ban ra. En la casa de Jehová, bara Jisas ki watla ra, moraré, yang bara kamna, por largos días. Pyua wihkara. Este salmo, naha lawana ulbanka na, muy bonito, uba yamni sa, tiene muchos significados, uba pali turka na aisan kaihka pali sa. Pero ahorita, sakuna nawas lika, yo quiero enfocarse, baha bilara minit kumi yawan dimaia sa, solo en una cosa de este salmo, bahara diara kumi bara ba lawana ulbanka ra. En los primeros tres versículos, bara pas ba wina ulbanka borska yumhpa ra wi ba, donde David, bara David ra, habla, aisan ba, sobre Dios, Dawan dukiara. Él le llama, él me guiará, witin ba aisan ba, witin ba ai brih taibribia, me hará descansar, yang ra ris aikbia, me pastoreará, an yang ra ai dakaki main ki takbia. Y David, an Debit ba, usa la forma, witin yus taki kata natka nani ba, él, witin ba, quiere decir Dios. Mai wiaia want sma baha ba sika Dawan kan. Habla sobre Dios. Dawan dukiara aisi taim ba, cómo es él, nahki kan ba witin ba. En versículo 4, bara borska 4 ra, dice David, Debit ba naku wisa, aunque tengo que pasar una sombra de muerte, yang prura nani mihta wina sin luamna. Esto puede ser una prueba fuerte. An naha ba sip kaia kan yang ra trabil tara balaia. Puede ser una enfermedad. Sip sa siknis natkara. Puede ser un riesgo. Sip sna sin trabil saura ra kaia. Dice David, una sombra de muerte. An baha mita Debit ulban, King Debit ba dista tara kum ra, tihmia kum ra. Y dice David, no temeré. An Debit bila wisa sibripara. Porque tú, kan man sika, tú, man, estarás conmigo. Yang wal sma. ¿Ves el cambio? Nahki tanka chens taki ba. Lo puedes escuchar. Yang sip walamna apia. En los primeros versículos, an pas ta ulbanka kata, David habla, an Debit aisan ba, él, witin, me confortará, witin yang wal kabia, él me guiará, witin yang ai brih taukbia, él me hará reposar, an yang ra ai ka ris briamna. Pasa por una sombra de muerte. Yang luamna prura nani kum mihta wina. Pasa por un valle oscuro. O yang bara luamna tihmia nani saurka tilara kra. Y de repente dice, tú. An ban wina ai bila kum balan man. Tú. Man. Tú estás conmigo. Man yang wal ban sma. Tú aderezas mesa. Tú preparas la mesa. Man ba ridi daukma iwi piaika tebilka ba. En la presencia de mis enemigos. Da waihli nani mapara. Tú unges mi cabeza. Man sika yang laila kama. Entonces, bara ban sa kaka, te quiero decir, mai wiaia want sna ba, la diferencia. Satka wa kum ba. Antes David, bara Debit ba pas ba, hablaba él. Witin aisi kan ba, Dios. Dawan. Alguien tal vez largo, un poco largo, él. Bara ban yaia lukbia uba yari naha ba, witin ba. Pero ahora dice tú. Sakuna nanara lika wisa man. Ya tenemos una relación. Yawan pat nu sa aisi kaikanka kum. Ya está cerca. Pat lamara sa. Ya no habla sobre Dios. Nanara yawan aisaras sa Dawan dukiara. Ya habla a Dios. Pat yawan aisi aula ba Dawan ra. Directo a él. Witin ra dairik. Le dice tú. Wan wisa man. ¿Ves la diferencia? Kaikram natka kum bara ba? Ya aquí está la relación. Nara sa man wal aisaia. Tú Dios. Man Dawanka. Tú Dios. Man Dawankam. Y esto quiero, hermanos, an muihki laikra, naha mai wiaia want sna ba, que no solo hablan sobre Dios, sip aisaras sa Dawan dukiara baman. Pero que ustedes conocen a Dios, conocen a Jesucristo. Kuna man nani Dawankam kaikma Jisas Kraist baku. Le conocen cerquita, muy cerquita. Man sinskam ra mangki bris uba lamara pali sa. Como conocen su mejor amigo, kan man nu sma ba pamnika yamnikira ba. Como hijo conoce a su padre, aisa kum ai aisa ra uba kakaira baku. Como el padre conoce su hijo, bara aisa kum uba ai luhpia ra kakaira baku. Así como se conocen esposos, an baku sin man maiam ra want sma baku, los que se quieren, los que se aman, man want sma baku, que hablan entre sí, an man nani wal aisi kaikisma diara kum au dukiara. Que dicen tú, an man dia wisma ba, yo te amo, yang man ra want sna. Y yo sé que tú me amas. An yang nu sna man yang ra want sma ba. Ya no dicen él, nanara wiras sa man. Ya dicen tú. Pat sin wiras sa man. ¿Sabes? An nu sma dia? Hay unos cristianos, kristian nani kum kum, que escuchan una prédica, witin bila smalkanka kum walisa, sobre Dios, Dawan dukiara. Aprenden la prédica, man nani lan takisna smalkanka na, y la predican, an smalkanka na. Y no es malo, an baha ba saura apia. Pero falta, kuna kau wira bara ba, lo tú. Man. Falta. Man nitka bara ba. Que ellos conocen. Man nani nu takma. Ellos mismos. Man nani sin. Tienen su propio relación. Man nani sin sip sma aisi kaikaia. Falta que ellos conocen. Man nani kau kaikras sma ba. El Padre Dios. Aisikam Gâd ra. Jesucristo. Jisas Kraist ra. Espíritu Santo. Bara Spirit Hulikira ra. Diciendo, tú. Bara mai wisa man. Tú, Padre. Man aisikam ba. Tú, mi Señor. Man sika Aisiki. Tú, mi Espíritu Santo, que me siempre acompañas. Man sika yang Spiritki Hulikira ba yang ra wal ban sma ba yuli kahbi. Tú, mi compañero Espíritu Santo. Man sika yang painika Spirit Hulikira. Entonces yo te invito. Ban sa kaka yang invait mai munisna. Que desde el lado. Bara man laima rayakam atna ra. Donde tú hablas sobre Dios. Man aisisma taim Dawankam dukiara. Tú entras. Man ra dimbia. En la relación con Dios. Dawankam wal aisi kaikma. Tú le conoces. Man nu takma. Que tú puedes hablar. Man sip sma aisaia. Sobre Dios. Dawankam dukiara. Así directo, tú. Baku dairik man. Tú me das. Man aikma. Tú me bendices. Man blis ai munma. Tú me amas, Dios. Man yang ra lai tusma. Tú me acompañas. Man yang ra yuli kahma. Tú nunca me dejas. Ya man yang wina ai swiras sma. Tú eres el único. Man sika kumi sma ba. Que nunca falta. Man yang wina aihka takras sma ba. Tú. Man. Ya te conozco. Man ra mai kaikisna. En el nombre de Jesús. Jisas Kraist nina ra. Amén. Amén.